Bra thangma. Daglai de naga mala buthu siang Busu jimane phantha. Basa, gari jang se bonlai daima. Watho bontho daimane duha ga phulaikha naga mala buthu siang. Daglai ni Busu la bede janang bo sebo salai laidu. Chalo. Erap kebo. FTP City Mart 2025 ni yaophaladu. Daglai de nasik le Busu le na mono da jane Dimasa dara disa khe mthao nang bo hi. Watho bontho se jing daima daglai de. Pura Dimasa khe yaoi suma. Nagarao buthu soi black ora gisi jondu. De, dain tu dain abo bung phalang na. Ebo nai like, subscribe khlai ha, like, share khlai ha. Hai. Lama yung ni Khimling bao hi. Khimling khe nai bili majang du. Garden. Hading lama thangba ili mailang du. Phaisingkha ko duha attend jai ro, duha register a entry. Tractor ga khoni bumu entry jadu, list bani khrep tractor ga upai giri. Duha biri biri phaisingkha. Sibo video slamin dong, vlog slam lain dong. Daryaba jang ibo in charge. Bani wa watho bontho bonlai dangina bani in charge FC ni. Busi tractor wash khlai dukho. Oi, na jaba tractor ede masa. Sender slamba. Ode makin makin serlangba gari de. Tata Mobile masi, tractor masi, tractor abo gari dauya. Tata Mobile dauya. Wah, apa sih kami dapat deh? Musuh sophaikha, karam muri piringkha. Ani bai mane gibir jakha. Ani dara bisa khe de mai de sini. Insi phaiba hade, thau manang du. Sibalai neng. Alai de ekdom bol singlai naga mala, nena pora sini. Dul jilai ma odehe. Tractor jama goya, Tata Mobile jama goya. Mala rao era bo khaoblai du, naga rao era bo khaoblai du. Khabai sisi. Erbat sibalai neng. Jing Durga Puja khe manila da manila, malai malai mani gini ro bumbi. Kali Puja khe manila da manila, malai mani ro donglam se chikabo jani jatini Busu jima khe jing ning mani ya chikade thau jiba mani gin giri. Odebani muluk ni Dimaraji ni Dimasarao, khrep apa ya bo, Busu jilai du. Jimbo debani yahon thau ya sera. Bai lai khai raha. Do wa daima. Bo, belai bilo. Gede, pura machine dai. Dai. Gede, Tata Mobile malik. Bo, langmasta. Pura hit na. Bo naga mala buthu jang bontho daiman bo phaikha. Ode lai bo khoma, bontho daima. Ode Busu la bede jama, nini sablai chikal daglai la? Busu hama do. Hama na? Ade bron dan dam dong ma. Nai ga kha, lai gunthai. Haineni balao nang Busu jithor khe. Dai bidaya. Bazar ni saman jang lagi lagi. Tane ima. Bazar ni khlai use ni khlai ya na. Sekarang dara disa khe mathoma karo de. Oh. Daglai ni Busu jiman bum jang bo maisle la daine manang ma bo da. Maisle daine nang ring khabre kabo do. Lain nama. Ne. Ne da pindai. Yok sor. Nah, ya. Kita kada. Bonai. Nah. Siling ha dongba ha joban khalaiba. Wat siling ha dongba ha joban khalaiba. Mungkin sabo. Wat siling ha joban khalaiba. Kono dai kan sila. Men, Dimasani menang gendani. Dara disa la, dara disa ode indo ini du sukang bontho dain baha, bontho beren. Ili sing dada langre. Du baso bo khaima garu de. Bain dada langmani phantha. Thak sing gane gobo goya kha. Ba maiju packing khlai buka. Aja maiju bede singma buke phunua. Go, lai. Lai khe ulu sing dama. Go. Nalela. Danang danang boreng mane ibo video khe. Tuli light hon hi, ora maiju singma garu de. Ruma garu de, wa bereng ma, sab jadu. Te rewai, ribu. Lai singma nyona go. Maiju khe bede singma singdu nai. O jang khe jara tek watho masi, jok sing hai. Udana bain langman phantha bo. Uran full lutlai dada. Samusi goya ha, wadu nangya. O, nagarao khe nai khabai sisi khlai phono lap kha. Ili se dabu na, Dimasarao singla. O, bede he Busu jigin ya ban na. Jing jang si khlai jakha. Maiju koi dep nua. Kom jungdu. Oh, ang di. Kau ni kan masi, kau makan ni. Oh, ami jangan baca, Pak. Oi, jiba khe phunua, oi, jiba khe phunua. Ne, ne, kya? Kya? Nang sudah. De, jiba khe phunua, oi. Ai, khabai si khadai, biste. Ko jar phaidu ko. Ko ar phaidu ko, malarao bangbi. Tek tek jimane. Sidam jimane, tek tek. Ko mar mini yaole baithar mane, isep jakham. Duha bontho dain bon yao nauli ning phaile dada. Ode bon dain bumane. Eraha hagra gejara suai ga hading ha bon giri kala suli nang ya. Odebani bon la full ning nang ma. Eraha bikin ning rama rama tu jingring jingring bontho bakhali bahi dong ya labo dong ya babo. Ebo jang ning gari masi bai gunang sibo. Ebo jang gari masi bai gunang bagi ya. Agar na. Bon ragin dia bede ibu siko machine start khlai ma kha. Ya, pura sai jang rama. Ode lailing a phaibukha, duha lai khaoginyarao gijisi jang khaoblaikha thangkha. Evening last, bon lai deng eben de. Ura dan phun nang khoro. Finally, duha Gamran hakhli sophaikha. Wali, watho, odehe ba lai bren khaoblaikha. Khaoblai dudu. Bontho. Sophaikha dai. Aw babu zamane naga sipaya, aw babu zamane naga sipaya, ibani sipaya olani lahaya. Adam ko ko mai nokisi nang bahai rakabo, mai zubu se khai jaore. Tangbo tangrinya, akar maha bing debalai, ang debel puya. Akar maha bing jubalai, ang debel puya. Akar maha bing debalai, ang debel puya. Akar maha bing jubalai, ang debel puya.